Τώρα, για πες μου λίγο. Ένα, ένα τραγούδι του Μαργαρίτη που λέει ο Μαργαρίτης, έν' αζίπ, αζίπ. Ναι. Μπορείς να μου το πεις λίγο να το ακούσω; Πιάσε δεξιά και μετά το φανάρι θα πάρουμε τον Bruce Willis. Ζίπ, αζίπ, η καρδία μ' γομάτον νερά. Λάσκεται απάν' σα παρχάρια σα κρύα νερά. Νάτος, τον βλέπεις εκεί; Έλα. Ευχαριστούμε. Έλα. Ένας Κοζανίτης εκεί σε έναν μπαρ, ρε. Ναι. Στην Κοζάνη, εμπαίν' απέσ' σο μπαρ, λέει τον μπάρμαν: «Ε, κούτσουρο, βάλ' με έναν κουνιάκ να πιω, ρε». Ναι. Λέει, «Τι κουνιάκ», λέει, «κύριε, θέλετε;» «Για να βάλ' ό,τι να είναι εκεί, βάλ' ένα καλό να είναι». «Ε, ναι, τι μάρκα θέλετε;» «Για να βάλ' ένα κουρβουαζιέ που έχω παράδες που λέτε, βάλ' ένα να πιούμε, να γουστάρουμε». «Ναι, κύριε», λέει, «Μεταξά;» «Γιατί Citroën;» Μαργαρίτσου, έχουμε κανέναν νέο εδώ; Ναι, ρε. Ποιο; Λες, τα δύο φίλοι, λέει. Ναι, η γυναίκα, λέει, αχ, ντο πλάσμαν, ρε παιδί. Λέει, τι πλάσμαν έν' ατό, ρε; Έν' ο άγουρον, λέει, πάει ση δουλειά το πρωίν. Το λένε, έρται, φτάει μπάνιο, πάει σο καφενείο. Πάει σα μπουζούκια. Πάει σα πατσατζίδικα. Ύστερα κλώσκεται, γαμεί ατεν κιόλα. Και εκείνη το πρωί σκούται. Αγάπη μου, θέλεις να σου φτιάξω καφέ; Αγάπη μου, θέλεις τίποτα άλλο; Εμένα, λέει, κάποιος άμα γαμεί με 100 χρόνια 'κι καλατσεύ' ατον.